Lizin Gardèl, sé on lizin ka fè sik. Mé idèm dito, sé on lizin i pasé gawoulé ki limé on tjouézon toupannan jou a lanmou. Zòt ja vwè sa, mé adan vidéyo-lasa, nou ké vwè ka ki rivé, kijan sé gawoulé-la fèt, é èvè ka moun aprann asi sa. Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, mwen kay palé ba zòt asi on listwa chimérik ki fèt an Gwadloup, oti on tjouézon èvè divès mò rivé on 14 févriyé 1952. An 1945, apré davwa lagè-la té fini, Frans té bizwen sik. É bon biten, Lézanti a Frans té fè istòk sik, toupannan yo pa té sa voyé sa yo ka fè parapòt a koré ki té tini alantou Gwadloup. Onpil lizin a sik té ka vwè sa kon lanbéli. Davwa yo té sa vann sik-la pi chè, padavwa pri a wosé parapòt a lagè-la, é pi plis, yo té tini onpil wawa yo té pé vann on fwa menm. Nou an novanm 1951, lè vwè plizyè grèv koumansé an Moul an lizin Gardèl, davwa yo té vlé sou pa yo ka wosé, é yo té anvi idèm dito jan yo ka travay ka vini mwens rèd adan planté a sé béké-la. Konm difèt, sé sou pa-la té pi ba an Gwadloup ki an Frans. Dayè sé polémikè-la té ka kozé asi on larèl i té ka di an 1946 ki Gwadloup pa on koloni ankò, sé on dépatman a outremè fwansé. An koumansman lanné 1952, sé débréyè-la risivwè pal a plizyè fonksyonè ki té vlé sou pa yo ka wosé idèm dito. Parapòt a sa, toupré tout sé lizin a sik oben sé distilri-la pasé sé grèv-la. Nou 11 févriyé 1952, lè divès manblo ka chantyé kò a yo an Moul, on vil otila té tini on pakèt lizin a sik é on pakèt distilri. Anplis di sa, sé sèl konmin an Gwadloup jik jòdijou i tini on pò an gran lanmè Atlantik. An dat 14 févriyé 1952, plizyè grévè chantyé on baraj pou anpéché kabwèt a kann rivé lizin Gardèl, mé malérèzsò, sé la pi vé jan a sé biten-lasa ka rivé. Davwa, fwak a fwak, sé manblo-la lévé cho é yo koumansé fè kouboulin adan lari-la, é an menm ditan yo té ka fè kouboulin, yo té ka voyé bal asi moun i té ora a lari-la. An final di kont, toutomwens kat moun mò é 14 moun té an san parapòt a tjouézon-lasa. Sé grèv-la koumansé bésé pasi dat 20 févriyé, lè vwè sé lizin-la aksèpté mwayenné èvè sé polémikè-la. Apré davwa tout sé gawoulé-la té bout, désèten manblo i té adan asasinasyon-la an Moul chiré a Gouba. Préfé-la, Gaston Villéger, ba yo waka davwa, si nou ka kwè'y, sé té on bon biten. É malérèzsò, pa ni pon mak a manblo i té zengwenné parapòt a sa i fè. Titak lanné pita, on dòt asasinasyon rivé an 1967, èvè toutomwens 87 moun mò. Jòdijou, tini on istèl pasi simityè Moul pou gloriyasyon a sé viktim-la. Chak 14 févriyé, tini moun yo k'alé pasi koté istèl-la pou fè nou sonjé asi tjouézon-lasa. Konyéla, an sèten zòt vlé sav ka ki larézon pou lakòz, pouki sé manblo-la fè divès tjouézon. O prèmyé an tan-lasa, an tèt a onlo manblo, é menm si nou ka kwè a préfé-la, Gwadloup té on koloni toujou. Pi plis, si ou vwè yo té ké an Frans, yo pa té ké tjoué moun kon an Gwadloup. On dòt prèv ki sé manblo-la té tini mès rasis idèm dito, yo té maré plizyè moun ki té mal tonbé, kontèl on ti gason yo kriyé Abouna ki té rété lajòl toupannan 3 èdtan. Érèzdibonnè, divès moun té ka lévé gawoulé pou yo lagé'y, ki fè yo lagé'y. An dézyèm tan-la, Frans té bouzwen sik. Kanmenm sa, parapòt a sé gawoulé-la, sé lizin a sik pa té ka travay ankò. Apoulòsdonk, yo pa té ka fè sik ankò. É lè yo pa ka fè sik, sé on pakèt lajan i ka pran bwa, é anplis di sa, pa té tini sik i té ka pati pou Lafrans. An twazyèm tan-la, sé jandab-la té ka pwotéjé kò a yo. Dapré Babilòn, sé polémikè-la koumansé varé yo èvè wòch, ki fè yo réponn yo san vèti yo èvè fizi. Tjouézon a jou a lanmou té on tjouézon otila té tini kat mò, 14 moun an san, sé té idèm dito toupannan plizyè moun té ka lévé chalbari pou travay pli méyè. Gloriyasyon i tini chak lanné ka fè nou sonjé asi asasinasyon-lasa. Kanmenm sa, nou pé mandé nou kèksyon asi dépatmantalizasyon-la. Vin vwè sé dépatman a outremè-la, sé anni on ti lélé pou gaga vwè.